Máaxo'oni', tuukulo'ob ti'al múul tsikbaltbil. U meyaj u múuch'kabil U Péekbal Waye'. Te nu'ukbesaj máano', j ch'a'achi'ita'ab máako'ob, ko'olelo'ob, jach ki'imak u yóolo'ob tu yo'olal u t'aano'ob yéetel tu'ux síijnalo'ob. Ba'ale' le ba'ax t u'uyajo' míin ku síijsik k k'áatik máaxo'obi', jach tu'ux síijnalo'ob, bix u yu'ubikuba'ob ichil tu'ux líik'o'ob. Teen kin wa'alike' tin kaajal, le kaaj tu'ux síijeno', chéenen u láak' juntúul ichil ti' tuláakal le máaxo'ob kaja'ano'ob te' kaaj tu'ux síijeno'. Tumen bey je'ex u máansik u kuxtalo'obe' bey in máansik in kuxtal xan le k'iin ti' yanen yiknalo'obe', ti' yanen ichilo'obe'. Pues tene' juntúul maaya xan, tene' kuxa'anen, way yanene', ya'abkach máak a'alike' pues sa'ato'obi', men pues ya'ab ku ya'ale' pues ma' tu máano'ob bey yéetel u yeexo'ob, je'ela' bey chéen je'en k'axta'an u nak'o'obo', pues je'ex u yiko'ob úuchilo'ob, no. Ba'ax tene', pues to'one' bejla'ake' ma', pues t k ts'áaka'al gorra, t k ts'áaka'al short, tuláakal le ba'ax xano'. Pero k k'i'ik'ele' túun bin u k'i'ik'el maaya bey to'ono'. Tuklike' chéen juntúul máaken tin kaajal je'el bix u ya'abil u jeel máako'ob yane'. Teen túune' kin wa'alike' juntúul xíimbal máaken tin kaajal, juntúul máax u yaabilmaj u lu'um, juntúul máax ku kaláantik u lu'um. Yaan k'iine' k'a'abéet k núukik le k'áatchi' je'ex tu beetajil le máaxo'ob ts'o'ok k u'uyiko'. Ti'al k ilik u noj ba'alil k ch'i'ibal, táabal te' k tuuch. Kex túun je'el bix u ya'alik Pat Boy, ma' tsaj k máan je'el bix u ko'onol k oochelo'ob. Tumene' jejeláas maayabo', jela'ano'on bejla'e', pero mu k'áat u ya'alik ma' maaya'oni'. K'a'abéet xan, yaan xan máak kaja'ano'ob xan tu kaajil Estados Unidos ku ya'ala'alo', San Francisco, Los Ángelese', tu t'a'anal xan le maaya xano', tu meyaj le máako'ob xan ichil le kúuchilo'obe', Chicago, pero mu tu'ubul ti'obe' maaya t'aano'. Kex bejla'e' kin meyaj je'ex Arkansas, táanxel kaajo'obo', pero in wojel de que maaya máasewal wíiniken. Tumen túune' yóok'ol kaabe' tu bin u péek sáansamal. Pa'ate' yéetele' táan xan k xíimbal, leti' beetik. Ya'abkach jejeláas tipos u ma' u vivir ku mayanidad ma' ma' yaan maayas poetas, yaan maayas licenciados, yaan maayas que son pintores, yaan maayas raperos, hay maayas cineastas, hay maayas conductores de televisión, maayas contadores, y hay maayas que trabajan la milpa también ma'. Yaan ku beetik u kool tak be'ora, yaan ku tsentik wakax, yaan ku tsentik kaab, jejeláas meyajo'ob tak beetiko'ob, pero ma' u k'áat u ya'al de que chéen jump'éel meyaj yaan u ts'áaik ti' juntúul maaya wíinik. Yéetel le tuukul ts'o'ok k u'uyiko', teche', bix a kuxtatik a maayail wa bix a wa'alikabáa? Maaya, mayero, mayera, mestizaech? Ka'alik a tukultike' ko'one'ex u'uyik ba'ax líik'sik u yóol máak ti'al u ch'a'ajo'oltik le mu'uk'ankúunsajo'. U ba'ax líik'sik in wóol ti'al u t'a'anal maaya tumen sáansamal le ta wilik yaan mejen paalal tu ts'áakubáa u kane', yaan nukuch máako'ob táan u ts'áakubáa u kane', yaan ta wilik bix jats'utsil t'a'anal tumen mejen paalal tu t'anik maaya. Leti' líik'sik in wóol, kin wa'alike' le maaya t'aano' mix bik'in u xu'ulul tumen láayli' yano'on máaxo'ob táan u k'i'itbesike'. Ku ts'o'okol xane' táan u beeta'al ya'ab meyajo'ob, wa ka wokech ti' redes socialese' ka wilik ya'ab ba'alo'ob na'aksa'an ich maaya. Entonces le je'elo' in wa'alike' jump'éel ba'al jach k'a'abéet, jach k'a'abéet, ti' ku líik'sik in wóol tumen tin wilike' ya'abo'on tu paach uti'al u líik'sa'al maaya t'aan te' k'iino'oba'. Bey xan ba'ax táan u taal u p'atik jejeláas máak ti'al k kaajalo'ob wa ti'al u nojba'altal k t'aan. Wey tu noj kaaj Jo' yéetel te' tu'ux yaan uláak' máako'ob uts tu t'aan u kaniko'ob le maaya ts'íibo'. Tene' kin wa'alike' míin yaan ten jump'éel jach nojoch ki'imak óolal tumen ts'o'ok in jo'olbesik kaambesaj ti' máako'ob taak u kanik. Ma' chéen u ts'íibto'ob maaya t'aan, u beeto'ob ik'il t'aan, u beeto'ob popol t'aan, u beeto'ob balts'am wa u beeto'ob k'aayo'ob ich maaya ts'o'ok in wáantaj uti'al. Jump'éel tipo de meyaj kin meetko'on, como que pues to'one' tin tratar in meetko'on jump'éel, es que le in recuperarko'on ba'axo'ob ku bin u sa'atlajlo'ob, u manera o u tuukulo'on to'one' de que láakal le xi'ipalalo'obo' ku káajal u ch'íijilo'ob bejla'e' ka u involucrartuba, ku na'ata ba'ax k meyajko'ono' y ti'al tun mu sa'atal tuláakal le por ejemplo tradiciones o costumbres o ba'ax ti'al mu sa'atal, ¿no? La'aten to'one' pues mayormente to'one' kin tratar in woksko'on xi'ipalalo'ob ti'al ku na'ato'ob, ti'al ku ya'alo'obe' pues tuláakal le ba'al je'ela' importante, ¿no? Kulile' es que le u meyaj ka'al jump'éel meyaj uts way tu kaajil Xocén tu'ux ku involucrar tuláakal u kaajil, u máakilo'ob, u gente le way te' kaaje', ¿no? Ti'al ku k'ajo'ob to'on xan al mismo tiempo ti'al xan ka meet jump'éel chíimpolal ti'al tuláakal le ba'axo'ob, ¿no? Por ejemplo u yantal u tuukulile' in kalanko'one' por ejemplo le k'áax, in kalanko'on tuláakal le meyajo'ob kin meetko'on, es que bix le tradiciones, costumbres, tuláakal in kalanko'on. Je'elo' noj tuukulo'ob, meyajo'ob táan u taal u beeta'al ti'al u bin u jóok'sa'al yóok'kabil máaxo'on, bix k t'aan, ba'ale' yaan xan tuukulo'ob k'a'abéet ts'aatáantik ti'al k ya'abtal tu paach. Ba'ax k'a'abéet to'one' ts'áaik u muuk' le kaajo' bey u wíinklil juntúul máake', ti'al ka páatak u tojtal yóole' k'a'abéet tuláakal ku táakpajal te' ich le kaajo', ka u'uya'ak u t'aan, ka béeykunsa'ak u t'aan, beyo' u t'aan jump'éel kaaje' ka p'áatak jump'éelili'. K'a'abéet k continuartik, k'a'abéet k seguir le ba'ax u yojlo'ob tumen k úuchben noolo'ob. Al mismo tiempo k'a'abéet k ilik, k'a'abéet k xak'altik wa yaan ba'ax k'a'abéet u k'expajal. Ko'one'ex túun múul náay. Míin ku páajtal k beetik ya'abach ba'al je'ex le medios de comunicación, ti' radio, ti' televisión, tu'ux ka anak noticieros ich maaya t'aan, ti'al ka k il le pikil ju'un wa leti'e' le periódico tu'ux ka ts'íibta'an ich maayao'. Ku páajtal u yantal actividades culturales tuláakal ich maayai'. Míin tuláakal le espacioso' ku páajtal k ti'alik to'one' ti'al ka k e'esik u yich le maaya t'aano' de que kuxa'an. Kaaje' ba'ax mu'uk'ankunsike', tene' in wa'alike' u suut jump'éelili' otochnajil, wa mina'an le otochnajil ichil jump'éel kaajo', wa mina'an jump'éel kuchkabalil ichil jump'éel kaaje', tuláakal le ba'ax kun menchajlo' ma' ma'alobi', tumen u pixan maaya kaaje' u suut u yilik yéetel u tuklik yéetel u kuxkintik u janal, u meyaj, u wenel, u tuukul jump'éel máak yéetel tuláakal máaxo'ob kaja'an yéetel tu tanaj. Ko'one'ex tuklik, tsikbaltik, kaxantik, máaxo'oni'. U meyaj u múuch'kabil U Péekbal Waye'.